Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong Palembang galo-galo, ketemu lagi dengan aku Ahmad Kamil di channel Kamil Wong Palembang. Untuk kita wong Palembang galo-galo, ini ada sebuah cerita. Ya, mak mano kira-kira perasaan kita, ya, kalau kita ini ketemu dengan wong yang kita ini selalu nolong dia. Apa bae masalah dia, kita bantu. Dia kurang apa, kita kasih. Ya. Pokoknyo kurang apa kita sama dia. Baik kita saking mati. Dia nak tengah malam dia butuh kita datangi segala macam, kita nolong dia. Nah, mak mano perasaan kita? Kira-kira kalau wong yang kita tolong cak itu tu, ya, kita panggil dia, dak galak noleh. Ya. Dak galak apa tu? Nekati apa yang kita panggil. Bukan sekali kita panggil, lima kali sehari kita panggil, dak galak datang. Mak mano perasaan kita? Bukan cuma itu. Mak mano lagi perasaan kita, ya, setiap yang kita omong ke jangan, jangan, masih digawe kenyo oleh dia. Ya, mungkin hati kita dongkol, nak marah kalau sama budak mak itu. Ya, mana kau, mungkin kita omong kurang ajar budak mak itu. Giliran butuh, datangi kita. Giliran kita panggil, dak galak noleh. Ya, kita larang, dia masih bae begawe, ngawe kenyo. Nah, kawan-kawan, wong Palembang galo-galo, mak itulah kira-kira idup kita ini di mata Allah. Amun nak kita sampai ke Allah ini kurang apa nolong kita? Memberikan rezeki buat kita ini kurang banyak apa? Coba. Ya. Amun nak kita hitung, dak terhitung. Allah ngomong dalam Al-Quran, surat Al-Kahfi, di ayat terakhir, kalau pengen ngitung nikmat Allah, dak akan terhitung kamu, kata Allah. Cobalah, ya, walaupun lautan kamu jadi ke tintanya, uji Allah. Ya, terus apa? Pohon-pohon kamu jadi ke pena-pena untuk nulis ke nikmat Allah, dak akan terhitung. Saking banyak nikmat Allah itu. Nah, giliran Allah manggil kita setiap hari, lima kali sehari, Allah ngomong, "Hayya 'alas shalah." Ya, dak akan datang gitu. Kan dipanggil oleh Allah. Lima kali Allah manggil. Apa dak kesal mungkin kalau kita? Ini Allah manggil kita. Ya, giliran apa lagi? Giliran kita dilarang oleh Allah, masih kita gawe ke. Nah, kawan-kawan yang dirahmati Allah, wong Palembang galo-galo, gawe ini gawe dak benar. Ngapo gawe dak benar? Karena inilah yang buat Allah marah sama kita. Ya. Allah ngomong di surat apa tu? Di Al-Quran, surat tentang bahwasanya Allah itu mengajarkan kita untuk senantiasa bersyukur atas semua nikmat yang Allah berikan sama kita. Kalau kita tidak syukur, Allah ngomong, "Sesungguhnya azabku sangatlah pedih." Nauzubillah. Berhentilah. Ya, kalau Allah ngomong azab pedih, lah banyak cerita mak mano Allah mengazab sebuah kaum. Mudah bagi Allah, kecil juga bagi Allah. Ya, untuk ngazab kita. Dan sebaliknya, kawan-kawan sekalian, sebaliknya, Allah sangat mudah memberikan kepada kita kemudahan. Allah sangat mudah membantu semua urusan kita. Jangankan hal yang kecil mak itu, ya. Apa cuma nunjuk kita rezeki, apa cuma buat kita sehat, mudah bagi Allah. Sesuatu yang mustahil menurut kita bisa digawe ke Allah. Apalagi cuman urusan sepele kita. Cuman tinggal bagi kita adalah cak mano kita ini menjadi hamba Allah yang beriman, bertakwa, dalam artian menjalankan semua perintah Allah dan menjauhi semua larangan-larangan Allah. Demikian dari aku, Ahmad Kamil. Nonton terus channel Kamil Wong Palembang. Mudah-mudahan memberikan inspirasi buat kita galo-galo. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.